The Tea Studio. Psalms 37:17. In Tok Pisin version or in Papua New Guinea language, Ol Sam 37:17. Long wanem, ol han bilong ol man i nogut tru bai i bruk. Tasol Bikpela i save holim na strongim ol stretpela man. Ol Sam 37:17. And in Tagalog version, Awit 37:17. Sapagkat ang mga bisig ng masasama ay mababali, ngunit inaalalayan ng Panginoon ang matuwid. Awit 37:17. Salamat po sa Diyos. 7:17, in King James Version. "For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord upholdeth the righteous." Psalms 37:17. Thanks be to God po. 17. In Tok Pisin version or in Papua New Guinea language, Ol Sam 37:17. Long wanem, ol han bilong ol man i nogut tru bai i bruk. Tasol Bikpela i save holim na strongim ol stretpela man. Ol Sam 37:17. And in Tagalog version, Awit 37:17. Sapagkat ang mga bisig ng masasama ay mababali, ngunit inaalalayan ng Panginoon ang matuwid. Awit 37:17. Salamat sa Diyos. John Challenge, Day 113, Omega Digi Bible, Verse of the Day, Psalms 37:17, in King James Version. "For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord upholdeth the righteous." Psalms 37:17. Thanks be to God po. Hello guys! I'm amazed. The Tea Studios. I'm a Japanese. In Tok Pisin version or in Papua New Guinea language, Ol Sam 37:17. Long wanem, ol han bilong ol man i nogut tru bai i bruk. Tasol Bikpela i save holim na strongim ol save. Sam 37:17. Long wanem, ol han bilong ol man nogut, ol han bilong ol. 17. Long wanem, ol han bilong ol man nogut, ol han.